มีประจำตัวทุกคน ทุกคนเป็นไงบ้าง ดูสิ ไปทำจมูกมาเป็นวันที่สองแล้วทุกคน นี่จะให้ดูใกล้ๆ ว่าหน้าเจ๊ขาวเป็นยังไงบ้าง ทำวันนี้เป็นวันที่สอง ก่อนอื่นก็ Hi everyone, everything single bell today tonight. สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตว่าหน้าเจ๊ขาวเป็นจังใดทุกคน ให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ มันแบบว่าจักสิว่าจังใดแหละ มันกะบวมเนาะทุกคนนี่ กะบวมขึ้นหลายเด้อ มันบวม ทุกคนเคยเป็นบ่แบบนี้ เจ๊ขาวเฮาก็เคยเห็นว่ามันเป็นนั่นนะ เพราะว่าเจ๊ขาวเคยทำจมูกคั้งทำอิดมันกะบ่เป็นขนาดนี้นะ มันกะบ่ได้ เขาเอิ้นมันบ่ได้บวม บ่ได้ตึง แล้วก็สิมากินข้าวแลง เจ๊ขาวก็ใส่ อันหยังเกาะ เขาเอิ้นหยังเกาะ น้ำเย็น น้ำก้อนนั่นแหละ ก้อนมาสุบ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  บ่อยากให้มันช้ำ อันนี้มันอยากช้ำหน่อยหนึ่ง ผู้ใดเคยเป็นบ่ทุกคน ทุกคนว่าอันว่าทำมาแล้วดีขึ้นบ่ หรือว่าจังใด ยังเบิ่งบ่ออกเลยนะ มันยังใหม่เด้ มันยังเบิ่งบ่ออกนะทุกคนเนี่ย เอาน้ำก้อนซับ คันบ่น้ำก้อนซับแล้วตาอยากพางๆ เลยทุกคน ทุกคนเคยเป็นบ่ มื้อนี้เจ๊ขาวกะสิมากินข้าวต้มไก่ ต้มไก่ จักเขาให้กินแล้วหรือบ่ ต้มไก่ กินต้ม กินกับแจ่วซีฟู้ดเด้ มาอัปเดตว่า แต่ทุกคนเคยเป็นบ่ ตอนเฮ็ดมาใหม่ๆ อะเจ็บ เจ็บแฮงทุกคน เจ็บ ต้องกินยาแก้ปวดตลอด แล้วก็หน้าก็จะตึง อันนี้เป็นมื้อที่สามแล้ว เพราะว่ามื้อที่สองหน้าบวมแฮงอะนะ เจ๊ขาวก็เลยบ่กล้า บ่กล้าถ่าย มันบวม มันแก้มสองอันมันตึง ตาก็แบบปิดหั้นนะ ถามว่าเจ๊ขาวเคยอันนั้นบ่ เคยเสริมบ่ อันนี้ก็ไปเสริมมาแล้ว แล้วไปแก้นะ แก้แล้วรอบนี้ตัดจมูกนำ เห็นบ่ ตัดปีกจมูกสองอัน เพราะว่าคนทักหลายนะ เพราะว่าแบบว่าเฮาเฮ็ดจมูกโด่งเลย จมูกเฮาบาน มันใหญ่ๆ นะ เขาบอกว่ามันเก็บเงินเก็บคำบ่ได้ หาเงินบ่ได้ ได้มาก็ออกไปหลาย เจ๊ขาวก็เลยคิดแต่โดนๆ คิดตั้งนานตั้งหลาย 4 5 6 ปีเลยแหละ ก่อนโควิดนั่นแหละ ว่าอยากไปทำใหม่ อยากไปหยิบปีกจมูกเข้า แต่มันก็เจ็บหั้นแหละ คันคือว่าเจ๊ขาวก็ย้านเจ็บ บัดสุดท้ายต้องจำเป็นต้องไป นะ เพราะว่าหนึ่งก็คือ หาเงินบ่ได้ในช่วงนี้ ก็เลยว่า เอ้า ลอง มันเป็นนำเขาเจ้าเว้าบ่ หลายคนก็มาทักได้ประมาณ 20 30 คนได้ทุกคน เขา ตอนมาหมอก็บ่ได้บอกได้ว่าเอาหยังคบบ่ เอาน้ำอุ่นน้ำฮ้อนคบตาบ่ หรือว่าจังใดนะ แต่บ่อนของเจ๊ขาวมันอยากช้ำหน่อยหนึ่ง เห็นบ่ทุกคนนี่ มันอยากช้ำนี่ ตัวนี้ก็อยากช้ำหน่อยหนึ่ง มันก็เป็นตาแบบหมีแพนด้าอันแหละ เพราะว่า ถามว่าหน้าเปลี่ยนไปบ่ เจ๊ขาวบอกกะว่ายัง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เด้ เพราะว่ามันยังบ่หายเนาะ เพราะว่า ถามว่าดีขึ้นบ่ เจ๊ขาวว่ากะพยายามว่าคงสิดีขึ้น เพราะว่าหนึ่ง เพราะว่าเฮาเฮ็ด แต่ก่อนดังเจ๊ขาวมันเหินหั้นนะ มันเหิน ก็คือเป็น ตัวนี้ยาว ปีกบนนี้ยาวกว่า แล้วก็ดังบุ้มเข้า แล้วจมูกโด่ง มันก็เลยบ่งามหั้นแหละ ก็เลยคิดตั้งแต่ก่อนโควิด คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก ก็หาเงินบ่ได้แน่หั้นแหละ ก็เลย เอ้า ตัดสินใจก็เลย มื้อไปเฮ็ดก็เลยขอน้องสาว ขอน้องสาวครึ่งหนึ่ง บอกน้องสาวบอกว่า เจ๊ กูสิไปเฮ็ดดังเด้อ ไปแก้ พอดีจังหนึ่งเฮ็ดดัง เฮาเฮ็ดนานแล้วมันเป็นพังผืดหั้นนะทุกคน เฮาย้านเกิดเป็นนั่นน่ะ เพราะว่ากลางคืนเวลาเฮาเฮ็ดดังโดนๆ นานๆ แล้วมันเป็นพังผืด ทุกคนเคยเป็นบ่ มันก็คันๆ ตามดังหั้นแหละ มันเป็น เขาเอิ้น อันนั้นแหละ มันคันยิกยิกยักยักยักยิกยิกยักยักยักฮะ ผู้ใดเคยเป็นก็คอมเมนต์มาบอกเจ๊ขาวแน่เด้อทุกคน เพราะว่าเจ๊ขาวก็ถามว่าเคยเสริมบ่ ก็เสริมมาครั้งหนึ่งแหละ อันนี้เป็นครั้งที่สอง ไปแก้รอบนี้ฮะ แก้รอบนี้ก็แพงเติบได้ทุกคน ทำอิดเพิ่นว่า 35,000 35,000 เพิ่นลดให้ 25,000 25,000 เจ๊ขาวก็บอกว่าเจ๊ขาวบ่มีเงินฮอดพุ้น ถือเงินไป 10,000 กว่าบาทหนึ่ง มีเงิน 18,000 กับเงินกีบอีกหน่อยหนึ่ง มื้อไปฮะ เฮาก็บ่ได้เตรียมใจ เพราะว่าตอนทำอิดเจ๊ขาวคิดว่าสิเฮ็ดโต 5,999,000 นั่นนะ เพิ่นว่าอันนี้มันบ่ดี มันอันนั้นอันนี้ก็เหมาะ อันนั้นผู้เซลส์ขายนี่ก็ เจ๊ขาวก็หลงกลหน่อยหนึ่ง แต่ถามว่าคุณภาพแตกต่างกันบ่ บ่ฮู้ เฮาก็ตามเพิ่นเว้าว่ามันดีขึ้น แล้วพอดีเฮ็ดเจ๊ขาวก็พอดีเพิ่นเอากระดูกหลังหูมาแปะข้างหน้าอันนี้เด้ เพิ่นก็ตัดกระดูกหลังหูเจ๊ขาวในบ่อนนี้ ก็เจ็บคือกัน ตอนทำอิดหั้นว่าสิเอาเนื้อเยื่อเทียมมาแปะ เพราะว่าบ่อยาก อะหยังก็ เขาเอิ้น บ่อยากเจ็บโตหลายอย่างนะ สุดท้ายก็เพิ่นว่า ต้องเอากระดูกหลังหูมาแปะ มันจั่งสิอยู่นำเฮานาน แล้วหมอก็บอกว่า เจ๊ขาวเป็นพังผืดในดังหลายหลาย กินก็ยากทุกคน ขนาดวันที่สาม วันที่สี่ ที่ห้า พุ้นแหละ จั่งสิเซาไข้แน่ บ่ได้ลงขายเครื่องสองมื้อเลย ถามว่ายังเจ็บบ่ มันก็ยังตอดติบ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 อยู่หน่อยหนึ่ง ก็อีกสี่ห้ามื้อพุ้นแหละ เพราะว่าเพิ่นนัดตัดไหม 10 มื้อกับ 14 มื้อ 14 15 มื้อแล้วตัดไหม เพราะว่าคือเจ๊ขาวผัดเป็นเบาหวานแน่นะ ย้านแผลบ่แห้ง แต่ควรระวัง คนเป็นเบาหวานนี่ห้ามไปทำแบบว่าให้เป็นแผล เนาะทุกคน เป็นจั่งใดทุกคน จมูกโด่งขึ้นบ่ หรือว่าจั่งใด เจ๊ขาวว่ามันก็บ่แตกต่างปานใด เพราะว่าถามว่าเฮ็ดโด่งส่ำเก่าบ่ เจ๊ขาวก็บ่มั่นใจ เพราะว่าเคยบอกว่าขออย่าให้บ่อนนี่มันย่นหั้นนะ เจ๊ขาวไปเฮ็ดบ่อนหน้าผาก เจ๊ขาวมันย่นในบ่อนนั้นเนี่ยนะ มันเป็นสองย่นสามย่น ที่ตัดสินใจไปเฮ็ด หนึ่ง มันย่นบ่อนอันนี้ แล้วก็ฮู้เลยแหละว่าเฮาเสริมดัง แล้วก็สอง จมูกบ่อนมันเหิน แล้วก็ตัวนี้มันบาน แล้วก็มันหลายอย่างหั้นแหละทุกคน เบิ่งแล้วก็ฮู้แล้วมันบ่งาม ก็เลยตัดสินใจ ถามว่าตัดสินใจครั้งนี้หั้น นานบ่ นานแหละทุกคน เพราะว่าเจ๊ขาวก็เฒ่าแล้วหั้นนะ นึกออกบ่ เจ๊ขาวก็เฒ่าแล้ว เจ๊ขาวก็บ่อยากไปเฮ็ดหั้นนะ เพราะว่าเฮาอายุก็หลายแล้ว แต่หนึ่ง มันเป็นพังผืดหั้นแหละ ที่ตัดสินใจไปเฮ็ด คันบ่เฮ็ด เขาบอกว่าจั่งใดเป็นมะเร็งแบบนั้นแบบนี้ แฮ่งเสียเงินหลายกว่าการไปเฮ็ดดังหั้นนะ ไปเฮ็ดดังแล้วเฮาก็ยังงามขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เขาเว้าแบบซี้ เจ๊ขาวก็ อ่ะ ทางผู้นั้นมา ทางผู้นี้มา ก็ต้องจำใจไปเฮ็ดหั้นแหละ จำใจ เพราะว่าบ่มีเงิน คันมีเงินหลายก็สิ อีกสิ่งสำคัญมันเจ็บทุกคน เวลาเฮ็ดหั้นนะ สิเล่าให้ฟังตอนเฮ็ด เขาฉีดยาชาเข็มแรกก็เจ็บอยู่ เข็มสองก็เจ็บ เข็มสาม เข็มสี่ เข็มห้า เข็มหก เข็มเจ็ด บ่เจ็บ แต่เวลาหมอเอามีดปาด หรือหมอเอาหยังแสลงถังดังนะ เสียงดังกึกกึก เจ๊ขาวผัด เขาให้หลับตา เจ๊ขาวก็ อ่ะ มืนตา เพราะว่ามันรู้สึกแบบว่ามันเสียว มันมึนๆ แบบกระดูกเฮาหั้นนะ มันแบบจักแนวใด สรุปมันก็เจ็บบ่ ถามว่าเจ็บ มันบ่เจ็บ แต่มันเสียว เพราะว่าเขาถูกระดูกเฮา เพราะว่าหมอบอกว่ามันเป็นพังผืดเกาะกระดูกหั้นนะ เขาจะต้องเอาตะแกรง ถูให้มันทั่ว พังผืดในบ่อนดังเจ๊ขาวฮะ เขาบอกว่าคันปีหน้าและเฮ็ดยาก เพราะว่ามันสิอันนั้น มันสิเฮ็ดให้แบบว่าหนังดังเฮานี่แบบว่าปูดขึ้นมานะ อันนี้เจ๊ขาวก็บ่ฮู้ หมอเล่าให้ฟัง ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เพราะว่ามาอัปเดตให้ดูว่า มันงามขึ้นบ่ ทุกคนว่านี่ ให้เบิ่ง มื้อนี้วันที่ 2 ที่บางคนก็บอกว่าเฒ่าแล้วยังไปเฮ็ด มันบ่แม่นเด้ เฒ่าก็อยากงามอยู่ ก็ถูกต้อง ก็อยากไปเฮ็ด สอง ดังเจ๊ขาวเหิน สาม จมูกเจ๊ขาวบาน สี่ ก็คือมันเป็นพังผืด ห้า ก็คือเฮ็ด เจ๊ขาวเฮ็ดมันประมาณ 10 กว่าปีแหละ เฮ็ดตอนต้นนะ ไปเฮ็ดนะ หากซิลิโคนสมัย 10 กว่าปีก่อนกับสมัยนี้มันก็คงสิแตกต่างกัน เพราะว่าบ่อนเจ๊ขาวไปเฮ็ดนี่ คลินิกเจ๊ขาวไปเฮ็ดนี่ เขาใส่หมอสี่คนนะ แบบเป็นแบบผู้ซอยแหน่ ผู้ตัดหยิบแหน่ แล้วก็ผู้เฮ็ดดังแหน่ ผู้ฉีดยาชาแหน่ ก็ถือว่าไว้ใจได้นั่นแหละ ระดับหนึ่ง ก็รอดูว่า 15 มื้อ เจ๊ขาวก็สิอัปเดตให้เบิ่งแต่ละมื้อแต่ละมื้อว่ามันสิเป็นจั่งใด จะให้เบิ่งใกล้ๆ นี่นะทุกคน โอ้ย นี่ มันก็ถามว่างามบ่ เจ๊ขาวก็ดีขึ้นกว่าเก่าหลาย มันเฮ็ดให้หน้าเฮาเต็มแหน่ สองก็คือ นั่นแหละ เฮ็ดให้เฮามีความมั่นใจขึ้น จากดังเฮาเหินๆ หั่นเด้ ทุกคนเคยคิดบ่ ดังเฮาบานๆ แบบจมูกบานๆ แบบว่านิ้วโป้งอะ ซีเข้าไปได้หั้นนะ แล้วเขาก็ตัดมาให้มันเหลือหน่อยหนึ่ง เห็นบ่ มันก็บ่น่าเกลียดคือแต่ก่อน แต่ถามว่าดีขึ้น เจ๊ขาวมักบ่ ก็มักขึ้นหลาย ประมาณ 10 20 30 เปอร์เซ็นต์นั่นแหละ จากอันเก่า แต่ต้องรอเบิ่งตอนตัดไหมแล้ว แล้วก็เอาเฝือกออกนี่นะ เพราะว่าเอาเฝือกยังอยู่ในดัง มันก็เลยดูเบิ่งจมูกใหญ่หรือว่าดังใหญ่ มันก็นึกเบิ่งบ่ออกหั้นแหละ กินหยังก็ยาก มื้อทำอิดกิน บ่ได้กินข้าวหมดมื้อ เจ็บทุกคน ได้ลดน้ำหนักไปในโต ผู้ใดอยากจ่อย อยากหยังก็แนะนำไปเสริมดัง ไปเสริมความงาม ที่จะฮ้านเจ๊ขาวไปเฮ็ดนี่ ชื่ออลิซบิวตี้ ชื่ออลิซบิวตี้นะทุกคนนะ ค่ะ ผู้ใดค่ะ บ่รอเบิ่งดังเจ๊ขาว จมูกเจ๊ขาวงามบ่ ผู้ใดอยากลองไปทำ ก็แนะนำ เจ๊ขาวแนะนำได้ แนะนำไปเฮ็ด เพราะว่าเพิ่นมีหลายสาขาอยู่ทั่วประเทศลาวนั่นแหละ แต่ที่สำคัญเจ๊ขาวไปเฮ็ดอยู่สะหวัน คันผู้ใดอยากลองมาเฮ็ดนำหมอที่เจ๊ขาวเฮ็ด ก็แนะนำได้เนาะ ก็แนะนำและพาไปได้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจเนาะ ให้ดังเจ๊ขาวหายดีก่อน อย่างน้อยก็ 15 มื้อ ครึ่งเดือนเนาะ ให้เห็นมันเป็นรูปเป็นร่าง เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังบวม ตาก็ยังบวมอยู่เนาะทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ เจ๊ขาวก็สิขอกินข้าวก่อน จั่งใดก็สิมาอัปเดตให้เบิ่ง เรื่อยๆ ถอดเฝือก แล้วก็มื้อที่สาม มื้อที่สี่ มื้อที่ห้า แต่มื้ออื่นก็คงสิลงไปขายตีนไก่ได้แล้ว เพราะว่ามื้อทำอิดเพิ่นเอาหยังมาอัดดังเจ๊ขาว หันใจบ่ออก มื้อที่สองเจ๊ขาวก็ยังอยู่ มื้อที่สามบ่ไหว หันใจบ่ออก เวลาหันใจน่ะหันใจทางปากเลย มันก็ทรมานหน่อยหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แหน่เด้อ ที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาแหน่เด้อ บ๊ายบาย สบายดี กินข้าวก่อนทุกคนนี่ เอาอาหารมา ไปซื้อ